Bâ' ngambâ' tahu ta' andi' jhuko', engko'. Uy, apa tahu? Bang, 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 ambu, Bang, ambu, Bang, ambu, Bang. Iyâ, Bang. Ente', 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 ente' ghâllu. Ma' ghâllu, irun. Kakè, Ma'. Kan bilâ sè alako rèya, Abit, Jong Ri, abit engko' alako rèya, Jong Ri. Enjâ', mon kakè dhi' bâdhi nalako bângonan. Sareng iyâ, Jong Ri. Apa engko' dekorasi? Ma' sabârâng bâdâ kakè. Iyâ, sareng apa sè dhâddhiyâ engon rèko, Jong Ri. Mon bângonan umpama macet, iyâ buru ka tahu, Jong Ri. Engko' kakè sengko'. Anu, sengko' orèng nagghuwân. Apa bânnè engko' orèng Kisare, Jong Ri? Iyâ, kan? Orèng Kisare, iyâ. Terros, terros abinè dâ' emma? Abinè ka ngapanga? Astagfirullahaladzim. Ya Allah, kok abit. Lho, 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 lho. Kakè rè carètana mellè apa satèya engko' kabhuru, Jong Ri? Mellèya tahu. Adu, tahuna tadâ' yâ, abi', Jong Ri. Mellèya anu, mellèya. Adâ', Jong Ri. Terasi, terasi. Adâ', mon terasi. Bâdâ, Jong Ri. Arè terasi. Arè ghân bârâmpa? Ajâriyâ sèttong ghân 3000. Sèttong. Cè'. Astagfirullah. Cè' engko' mon marè ka orèng nagghuwân. Satè bensin larang, Jong Ri, 12.000. Dhâddhi usaha palarang kèya. Carètana. Yo enjâ'. Pola ollè ghân 1000. Gila ta' arapa palang ka kakè, Jong Ri. Iyâ, ka ta' arapa. 1000. Iyâ. Mon ta' kèng minta bâri duwâ', Pak. Padâ. Heeh. Mak agak. Iyâ, mon dâ' iyâ, iyâ. Kèng ghân 500, Jong. Iyâ, Jong Ri, iyâ, Jong Ri. Aghâjâ'. Enjâ', serius, kèng aghâjâ', sè 3000 ro aghâjâ'. Aghâjâ', aghâjâ'. Enjâ' engko' ma' cè' larang, Rek. Ta' paju. Lo, ya, polè mon mellè kakè, Rek. Kakè man-nyaman lambâ', bât. Lè, tarnya. Arè nyaman, Lè, Rul. Arèya tinggi papalappaè. Eh, kaloppaè sè ambu sè ngajhâr. Masa, Jong? Top-top gigi. Iyâ. Idina mayu ambu. Eh, tao kakè kargana, ya. leppaè bârâmpa? Ajâriyâ sano. 2000, Jong Ri, la 2000 merlang ka kakè. 2000. Iyâ, masa kèng ka orèng 1000. Ta' ollè arghâ duwâ', Rè, Lè. Bânnè kè arghâ duwâ'. Haram, Lè, Rul. Ila bârâmpa bhâi mon ta' haram 1000, ya 1000. Enjâ' ongghuwân arè modâ ghâllu nyangko masalah mon nyaman abit. Kan nyaman budi. Nyaman budi. Ente' ghâllu mayu. Ayo, neng, neng, abit ta' katemmon bân kakè, pinang ko' karna mellè-mellè tahu kakè ambu, mayu. Neng-enneng bi' kopi, yân ko' parappa'na andi' kopi, anga'. Mayu, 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 mayu. Abo ta' empan dhi' nyaman kopi. Kopi cap apa, jârè? Enjâ' lèn totowan. Oh, iyâ, iyâ. Lèn totowan. Kèng ghulâ nang ngangghuy ghulâ mèra, ngangghuy susu. Ghulâ arèn ta, can orèng? Ghulâ arèn. Iyâ, Cong Ri, iyâ, Cong Ri. Jâ' rèng anu apa jâro? Polana sè ngangghuy ghulâ aghâ' jârèya. Anu, rè kan ghulâ. Sehat, ra? Enjâ', anu, padâ bân anu, ro, lè, Rul. Aghâ' sè ngènom jârèya, aghâ' èlang, ta' karassa makè anu, rowa. Iyâ, mayu, mon dâ' iyâ, iyâ, poko'en la nyok-nyok ka bun-embunan, lè, Rul.